Ya, Vuusya Ungu. Eh, Mũkamba huyo. Mwana ũyũ ona nĩ na kiangazi. So yeye ina ndula wa mitu. Oh, kweli. Oh, tuende na kwa Mombasa. Oh, nĩ Vuusya Ungu. Ila no mwenye Mombasa. Aha. Nĩnasyokie na dinga kũvosya Mlolongo. Na ngomana na mashabiki. Nasyoka na vika Nairobi natembea. Nasyoka Makueni, nĩnatembeie. Okay. Lakini mashabiki me manakũlasya makũlyo. Mũkamba mwaima kũkwona na Vuusya Ungu. Aha. Vuusya Ungu twĩmwona kana twenda tũmantha tũno kũkwatya kwa haraka haraka. Ah, okay. Ena YouTube, ena Facebook, ena kyaũ, ena nini. Nanya na meai, o yu ndĩmũsũngĩa. Nĩkũi nĩmanthe Vuusya Ungu vala wĩ, tũkomane, tũnene, na ĩmũtavya live. Wĩsĩlaa TV yitũ kana channel kitũ, ĩla tũũmatavya aonekaa vaa, na tũthomũkwatya. Sana sana, ona ĩkana syĩndũ ii Facebook nini, kona kũlũisya, twenda YouTube, ĩyo twenda. Oh. Mashabiki menda YouTube. YouTube yaku yĩtawa ata, yĩtawa ata, tũthomũkwatya mĩtũkĩ. Na tũyenda syĩndũ ngũũ, twenda syĩndũ ila myaki myaki. Oh. Ila sya myaki myaki. Sawa. Ndio, ndio nasyo mbingĩ. Kwata nĩ mashabiki. Mashabiki kwamba imũtina ĩngĩ. Na mwĩkũlũ maĩngĩ kovo. Vuusya Ungu ena channel ilĩ sya YouTube. Kĩmwe kĩtawa, kĩla kĩkũũ kĩtawa Vuusya Ungu, na ve kĩngĩ nzaũvisye kĩla kĩna syĩndũ ila myaki myaki na mĩtindo ya kisasa kĩkwĩtwa Vuusya JJ. Kwoou nĩmũkũlasya mũsubscribe kĩĩ kĩkwĩtwa Vuusya JJ kwa wingĩ, nũndũ nĩkyo kĩna maũndũ ala meũ, ũla tũseo, makomendi kyaũ. Kwoou nĩkũlasya asubscribe asisya syĩ kwa channel kya Vuusya Ungu. Mwĩkĩali mũsubscribe kĩĩ kĩngĩ kya Vuusya JJ. Nĩ Vuusya JJ, vai space, wĩandĩka Vuusya JJ ĩkwatene. Ĩkwatene. Nĩkyo channel kĩla yu latest kya Vuusya Ungu. Kĩla kĩna maũndũ meũ, na maũndũ ala maseo. Digital. Digital, ya. Bas. Yu kwoou nĩweew'a fan wa Vuusya JJ, maume kĩya kĩkwĩtwa Vuusya Ungu. Ungu. Mauke kĩya kĩkwĩtwa Vuusya JJ. Vuusya JJ. Kumaanisha Vuusya JJ nĩyo na syĩndũ ila digital. We. Kĩndũ kĩmwe no kĩvyũmbĩte. Kuma, kwoou ĩla nakwĩthĩie vandũ vangĩ ũnavundĩsya, ũnavundĩsya syana kũswim. Kumbe yani ũvundĩsye nginya kũthambĩa. Nginya, na Vuusya Ungu, nĩneewie mashabiki manakũlasya ĩ, ndonamanya ngitaa. Vuusya Ungu no ũtũvundĩsye ngitaa. Ona channel nĩ kĩ, kĩ kya Vuusya JJ. Nĩngũtethya nthĩ na andũ ngitaa ĩkũna wa kũmavundĩsya karate, judo, kyaũ, syĩndũ mbingĩ. Na ĩndĩ mbathi ila sya latest sya ndalani syĩ vau, comment syĩ vau, tũmathaũ tũla nĩakitĩaa twĩ vau. Wendo mana Vuusya Ungu amũkie ati ndiaka channel nĩ kĩĩ kya Vuusya JJ, ti kĩya kya Vuusya Ungu. Nĩw'o wame kwa Vuusya Ungu maume masubscribe kĩĩ kya Vuusya JJ, nĩ kenda mone maũndũ ala meũ. Ya. Kwani ĩsu ndũkatate kũlea kũsubscribe, eh? No comment, no share. No like. Vuusya JJ. Na Vuusya JJ, ti ai Vuusya, no enda space ya JJ, aye. Vuusya JJ ĩkwatene. Vuusya JJ ĩkĩndwa kwana, Vuusya JJ, but Vuusya JJ space. Ĩkwatene. Kwani nĩtũkwendete mũno. Kwani wa Vuusya JJ, kwani wa Mũkamba, nĩtũkwendete mũno. Mwah! Bas.